Capítulo 12, versículo 1. Quia joꞌ teitquiooꞌ cwii ꞌnaⁿ tꞌmaⁿ tsjo̱ꞌluee na maꞌmo̱ⁿnaꞌ chiuu cwiluii. Ntyꞌiaya cwii yuscu cweⁿ ñeꞌquioomꞌ chaꞌcwijom liaⁿꞌaⁿ, meintyjeeⁿꞌeⁿ nacjooꞌ chiꞌ ndoꞌ ñjom cwii corona xqueeⁿ na chuuꞌ 12 cancjuu ndoꞌ jndeiiñe. Tyotseixuaⁿ na maquiinaꞌ jom ee manntseincueⁿ. Jnda̱ chii teitquiooꞌti cwiicheⁿ ꞌnaⁿ tsjo̱ꞌluee, ntyꞌiaya cwii catsomjndii na tꞌmaaⁿñe ndoꞌ weeñe chaꞌna chom. Juuyoꞌ niom ntquieeꞌ xqueⁿyoꞌ ndoꞌ 10 ndeiꞌjndyeeꞌyoꞌ, ndoꞌ chaꞌtso na ntquieeꞌ xqueⁿyoꞌ joꞌ ñjom cwii cwii corona. Quia tmeiiⁿꞌñeyoꞌ tsꞌaaⁿyoꞌ mandyooꞌ chaꞌna xcwe cancjuu na ntyja tsjo̱ꞌluee teicaljoonaꞌ, quiaandye cancjuuꞌñeeⁿ nomtyuaa. Ndoꞌ juu catsomjndiiꞌñeeⁿ tjameintyjeeꞌyoꞌ jo nnom yuscuꞌñeeⁿ na mawaa xjeⁿ na nntseincuii cha mantyjacheⁿ nlquiiyoꞌ jnda xeⁿ jnda̱ tuiiñe. Quia joꞌ seincuii yuscuꞌñeeⁿ yuꞌndaa na tsaⁿsꞌa. Jnda̱ tqueⁿ Tyꞌo̱o̱tsꞌom yuꞌndaaꞌñeeⁿ na nluiitꞌmaaⁿñê ndoꞌ jndeii ñꞌoom na nntsa̱ꞌntjom chaꞌtso nnꞌaⁿ njomnancue. Ndoꞌ tjeiꞌnaꞌ juu quiiꞌ lꞌo̱ yuscuꞌñeeⁿ, tjañꞌoom Tyꞌo̱o̱tsꞌom juu yuu waa tio ꞌnaaⁿꞌaⁿ. Ndoꞌ juu yuscuꞌñeeⁿ tjaleinoom cwii joo yuu na nncwañoomꞌnaꞌ jom, yuu na jnda̱ seijndaaꞌñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom na nljooꞌñê. Joꞌ joꞌ mꞌaⁿ nnꞌaⁿ na nntaꞌxꞌee jom 1260 xuee. Quia joꞌ jnaⁿ tiaꞌ cañoomꞌluee. Juu Miguel ñequio ángeles ꞌnaaⁿꞌaⁿ tyolꞌana tiaꞌ nacjooꞌ catsomjndii. Ndoꞌ catsomjndiiꞌñeeⁿ ñequio naⁿjndii ꞌnaaⁿꞌaⁿ tyolaꞌjnda̱na tyolꞌana tiaꞌ ñꞌeⁿ joo ángelesꞌñeeⁿ. Sa̱a̱ tîcanaꞌjnda̱na ndoꞌ tacwanaaⁿna nljooꞌndyena cañoomꞌluee. Joꞌ chii tjeiiꞌna jom, jlaꞌcwatyuꞌna jom cañoomꞌluee, tiooñê tsjoomnancuecheⁿ. Mati jlaꞌquiaana ángeles tia ñꞌeⁿñê, ee cantyjati na jnaⁿjndyeenaꞌ matseicajndyunaꞌ jom catsuutquiee, tsaⁿjndii ndoꞌ Satanás, majom na manquiuꞌnnꞌaaⁿ chaꞌtso nnꞌaⁿ tsjoomnancue. Quia joꞌ jndii na teicꞌuaa cwii jndyee jndeii cañoomꞌluee, matsonaꞌ: Jeꞌ jeꞌ yuu juu na macwjiꞌnꞌmaaⁿñe Tyꞌo̱o̱tsꞌom nnꞌaⁿ jnda̱ mamatseicanda̱a̱ꞌñenaꞌ, ndoꞌ maꞌmo̱o̱ⁿ juu najndeii na matseixmaaⁿ, jnda̱ tueꞌntyjo̱ na macanda̱ jom matsa̱ꞌntjoom, ndoꞌ mati cwiluiitquieñe Jnaaⁿ Cristo. Ee juu tsaⁿ na naxuee ndoꞌ natsjom tyoñequiaa jnaⁿ nnꞌaaⁿya jo nnom Tyꞌo̱o̱tsꞌomya, jnda̱ jlaꞌcwatyuꞌna juu. Sa̱a̱ joona jnda̱ jnaⁿndyena ñꞌeⁿ tsaⁿjndiiꞌñeeⁿ ncꞌe nioomꞌ Catsmaⁿ ndoꞌ ncꞌe ñꞌoom na tjeiꞌyuuꞌndyena cantyja ꞌnaaⁿꞌaⁿ nda̱a̱ nnꞌaⁿ. Ee joona tyomꞌaⁿna na ticajnda nquiuna meiiⁿ cwjena cantyja na cwitjeiꞌyuuꞌndyena. Ncꞌe na luaaꞌ waa cꞌomꞌyoꞌ na neiⁿꞌyoꞌ chaꞌtsondyoꞌ na mꞌaⁿꞌyoꞌ cañoomꞌluee, sa̱a̱ jeeⁿ ntyꞌiaandyoꞌ ꞌo nnꞌaⁿ na mꞌaⁿꞌyoꞌ tsjoomnancue ñequio ꞌo na mꞌaⁿꞌyoꞌ ndaaluee. Ee juu tsaⁿjndii jnda̱ tiooñê na mꞌaⁿꞌyoꞌ na jeeⁿcheⁿ ndyaꞌ wꞌeeⁿ, ee ntyjeeⁿ na jnda̱ teitsio̱o̱ꞌ mꞌaaⁿnaꞌ cantyja ꞌnaaⁿꞌaⁿ. Ndoꞌ quia na ljeii catsomjndiiꞌñeeⁿ na jnda̱ tueeꞌna jom nnom tsjoomnancue, quia joꞌ tyontyjo̱o̱ⁿ yuscu na seincuii tyochjoo na tsaⁿsꞌa, sa̱a̱ tquiaa Tyꞌo̱o̱tsꞌom we ntsquii cachi tꞌmaⁿ nnom yuscuꞌñeeⁿ cha nnda̱a̱ nncwaaⁿ na nleinoom catsuujndiiꞌñeeⁿ. Joꞌ chii tjaaⁿ yuu na nncwañoomꞌnaꞌ jom, yuu na taxonda̱a̱ nntsꞌaa catsuutquieeꞌñeeⁿ nata̱ꞌ jom. Joꞌ joꞌ nnteixꞌee Tyꞌo̱o̱tsꞌom jom ndyee chu waljooꞌ xcwe. Ndoꞌ juu catsuutquieeꞌñeeⁿ ñequio ꞌñom tyojoomꞌ ndaa jo naxeⁿꞌ yuscuꞌñeeⁿ. Sꞌaanaꞌ chaꞌcwijom cwii jndaa cha nncwjaaꞌñe yuscuꞌñeeⁿ, sa̱a̱ teijndeii tyuaa yuscuꞌñeeⁿ ee seintquio̱o̱ñenaꞌ ꞌndyoonaꞌ ndoꞌ tꞌuunaꞌ jndaaꞌñeeⁿ na tjuꞌ catsomjndii ñequio ꞌñom. Joꞌ chii jeeⁿ tꞌmaⁿ seiwꞌii catsomjndii yuscuꞌñeeⁿ. Tjaaⁿ tjacatsꞌaaⁿ tiaꞌ nacjooꞌ chaꞌtso nnꞌaⁿ tsjaaⁿ yuscuꞌñeeⁿ na cwilaꞌcanda̱ ñꞌoom na matsa̱ꞌntjom Tyꞌo̱o̱tsꞌom ndoꞌ na ticaꞌndye na cwitjeiꞌyuuꞌndye cantyja ꞌnaaⁿꞌ Jesucristo.